تے اس ویلے عوام نی خدمت ہوئی ہے، تے کوئی سنگ نہیں، پٹرول دیئی رہے، تیل دیئی رہے۔ تے اگر عیدی نے دیہاڑے پنچر ہی لوانا ہوئے، تے پنچر اتھے ملسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا ساں سارے ٹھیک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ عزت و ایمان چ ہوسو۔ دوستو، سب سے پہلے تساں کی عید الاضحیٰ، بڑی عید، قربانی آلی عید، بہوں بہوں مبارک ہوئے۔ اس عید پر تساں کی اتنیاں خوشیاں ملن کہ تساں نی زندگی خوشیاں نال بھرن جائے۔ اور اس عید پر تساں اپنے غریب بھراواں کی یاد رکھیا، اور جے تساں قربانی کرو، اس وچ اپنے دوستاں واسطے، اپنے غریب بھراواں واسطے ضرور حصہ رکھیا، اور حصہ اتنا رکھیا کہ انہاں نی اک ٹائم نی ہانڈی ضرور بنی جائے۔ تے تساں اج تکی سکنے ہو، ارد گرد بارش لگی ہوئی ہے، موسم جیڑا ہے او سہانا ہوئی چکیا ہے، بہت ہی خوبصورت موسم بنی چکیا ہے۔ تے ہن لیٹ نہ کرنے تے جلساں، سبھاں سوں پہلوں عید الاضحیٰ نی نماز واسطے تیاریاں کرساں۔ جی ماڑے دوستو، اے سوٹ تساں تکو، پرانا سوٹ ہے، اس واری عیدی پر سوٹ دتا سی ہے، سیڑن نہیں ہویا ہے، بجلی بند رہنی نی نا۔ سرخی لا کے، کجلا پا کے، سرخی لا کے، کجلا پا کے، نال بڑے سا سونے وال، وے ڈھولا، عید کرے سا تیڈے نال، وے ڈھولا، عید کرے سا تیڈے نال، وے ڈھولا، عید کرے سا تیڈے نال۔ جی ماڑے دوستو، میں تیار شیار ہوئی تے خادم آباد بازار چ آئی چکیا ہاں۔ جیڑی اج میں نماز پڑھنی ہے عید نی، او خادم آباد بازار چ پڑھنی ہے۔ تساں خادم آباد بازار نا ویو چیک کرو، اس ویلے ساریاں دکاناں بند ہیاں، کیونکہ عید ہے، عید نے دناں ہی لوگ گھر رہنے، اپنے پیاریاں نال ملنے۔ تے ویسے بھی یہ عید قربانی نی عید ہے، تے سارے لوگ گھر ہی رہنے، قربانی شربانی کرنے۔ تے تساں کی چیک کرایا خادم آباد بازار نا ویو، جیڑا اس ویلے بند ہی ہے۔ تے اس تو بعد اگر تساں چیک کرو، اس روڈاں شوڈاں پر تساں تکی سکنے ہو، پانی کھلتا ہوا ہے۔ اے مسجد، خادم آباد مسجد، جس وچ نماز پڑھنی ہے، جس نا نام ہے جامع مسجد فیض الاسلام۔ دوستو، عید پڑھی جائی چکی ہے، اس ویلے عوام باہر آئی چکی ہے۔ تے بازار وچ اس ویلے ساری عوام موجود ہے، رش بھی ہوئی گیا بازار وچ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے عید نی نماز ہوئی چکی ہے، تے اس ویلے اساں بازار وچ موجود ہاں، تے ساری عوام جیڑی آپس وچ عید مبارک آئی ہے۔ ہن سارے جاسن گھر، قربانی کری سکنے کہ عید نی نماز ہوئی چکی ہے۔ اس ویلے میں موجود ہاں قبرستان نے سامنے، کھیری بالا قبرستان ہے، اس نے گیٹاں نے سامنے موجود ہاں۔ اس نے اتھے پڑھی لگی ہے، اس پر دعا وغیرہ لکھی ہوئی ہے۔ تے ہن جلساں قبرستان وچ، تے جیڑے اپنے پیارے نے فوت، انہاں کی بھی یاد کرنا چاہیے عید نے موقع پر۔ اے تساں تکو تے اس قبرا پر کسے پھل بائے، اپنے پیاریاں نی قبراں پر لوک اچھنے عیدی نے دناں وچ، دعا شعا وی آخنے تے نال انہاں نی قبراں پر پھل شل وی بائی جانے، ایز اے پیار نے طور پر۔ اے تساں تکو ساریاں قبراں وچ اتھے جیڑے پھل پے وے۔ اس ویلے میں سمروٹھے موڑ پر موجود ہاں، اتھے اک شاپ ہے، پنچراں نی شاپ ہے۔ اس ویلے عوام نی خدمت ہوئی ہے، تے کوئی سنگ نہیں، پٹرول دیئی رہے، تیل دیئی رہے۔ تے اگر عیدی نے دیہاڑے پنچر ہی لوانا ہوئے تے پنچر اتھے ملسی ہے راتی دیہاڑی۔ اے او جانور جس نی اس واری عید پر قربانی کیتی جاسی، اس ویلے اے بیٹھا ہوا آرام فرمائی رہیا ہے، اس نی خدمت تواضع ہوئی رہی ہے، گتاوا کھائی رہیا ہے، تے اس نی عید تو پہلوں خوب خدمت تواضع ہوئی رہی ہے۔ تا جی ماڑے دوستو، عید نی نمازاں سوں بعد عید نا سوٹ لبھی چکیا ہے، اے ہن اس ویلے میں پہنی کندا اے۔ تے کافی دیر سوں بعد ملیا، کیونکہ بجلی نہ دینی، کافی بند ہونی سی، جس وجہ سوں عیدی نا سوٹ نہیں ملی سکیا۔ چلو ہن ملی کندا، ہن میں پہنی کندا۔ چلو ادھی عید تاں ہوئی گئی ہے نا۔ جلساں ڈڈیال وی، اتھا گڈی کھڑساں، ڈیزل سی بواساں۔ کافی دناں سوں کوشش کرنا ساں کہ جانے نی کہ ڈیزل سی بواساں، پر نہ بوائی سکیا ساں۔ اج جاساں، اسی گڈی ٹائم لگایا تے اسی ڈیزل شیزل بواساں، کیونکہ فری آں۔ اور کچھ کرنے جو آیا کوئی نی، تے پچھے تساں تکو گائیاں شائیاں اس ویلے چری رہیاں، عید شید منائی رہیاں، کھلا چرا کری رہیاں۔ جدھر جدھر تساں تکو اس ویلے دھپ نکلی ہے، صبح تساں چیک کرایا سی، او کیسی بارش سی ہے، کافی دھند شند پئی وی سی ہے، بارش سی ہے۔ اس ویلے بالکل ہی نمبل ہوئی چکیا ہے۔ تے جدھر جدھر تساں تکو تے تساں کی بالکل ہی صاف صاف نظر آئی رہیا سی ہے، سبزہ بھی نظر آئی رہیا سی ہے کہ ساون نا مہینہ لگا ہوا ہے۔ نیچے تساں تکو تے سبزہ ہی سبزہ ہے۔ تے ہن بغیر لیٹ کیتیاں تساں کی جلنے آں ڈڈیال، اتھا گڈی شڈی کی بوانے آں پٹ۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں زمان چوک وچ پہنچی گیا۔ اس ویلے گڈی چ ڈیزل بوائی رہے آں، ساڑے نال بھائی ہور موجود ہے، اے گڈی چ ڈیزل بائی رہے۔ بھرا ماڑا، عید مبارک۔ اج ہی، ہاں مبارک۔ اج عیدی نے دیہاڑے تے گھر بو آ رہے۔ مجبوری ہے۔ ہر بندے دا نظام ہے چلنا ہے۔ کیاں، اتھا چھٹی نہیں لبھنی؟ چلو اللہ تساں کی عید نی چھٹی دے۔ مطلب اتنا اللہ کیہ دینی ہے، تساں آپوں ہی کرنی ہے۔ تے تساں وی کوئی گھر اپنی فیملی نال عید شید بنائی سکو۔ تاں ہن جلساں گھر، ڈیزل شیزل پئی گیا۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے پٹرول پئی چکیا۔ میں زمان چوک نے ایریا چ موجود ہاں، گڈی پچھے کھلتی ہوئی ہے، تے تساں زمان چوک نا ایریا تکو، اس ویلے سنسان ہے۔ کیونکہ اج عید ہے تے سارے لوگ اپنے گھراں وچ، جدھر جدھر تساں تکسو، دکاناں جیڑیاں ہیں او بند ہیاں، سنسان ہے روڈ۔ تے پچھے بھی گوشت آلی دکاناں ہیاں، اس ویلے گوشت بیچی رہے، ورنہ تھوڑی دیر بعد لوکاں نے گھراں وچ گوشت پہنچی جاسی، دکاناں بند ہوئی جاسن، کیونکہ لوکاں جنہاں پکانا ہے نا، جس گوشت نہیں پہنچنا تو اتھوں پھر کھڑسن۔ تے ہن جلساں گھر، کیونکہ بھکھ لگی ہوئی ہے، تے پیٹ پوجا بھی کرساں، تے پیٹ پوجا پہلوں، پھر کم دوجا۔ گڈی کی پٹرول بوائی تے اس ویلے میں گھر پہنچی چکیا ہاں، تے گھرے کول ہی ہاں۔ ہن جلساں گھر، تکساں اتھے کیہ پکیا کھانے وچ، او کھاں شاں کھاساں، کیونکہ پیٹے کچھ ہوسی ہے تے بولن بھی ہوسی، پیٹ خالی ہے تے بولن بھی نہیں ہونا، کیونکہ جان ہے تو جہان ہے۔ جی ماڑے دوستو، ایہہ بریانی پکی ہوئی ہے، اس وچ رنگ وغیرہ بھی پینا ہے، اس تو بعد ایہہ بوٹیاں شوٹیاں، او اس تو بعد ایہہ رائتا دہی جیڑا چاولاں شاولاں بانے، اس نے نال ایہہ قلفہ جس پر میوے شیوے پے ہوئے، دودھ شدھ پینا، اس بادام، پستہ، سارا کچھ مکس پیا ہوا ہے۔ ایہہ اگے ملائی بوٹی، ایہہ بھی تیار ہے اس ویلے۔ ایہہ بھی اج گھر پکی ہے۔ اس تو بعد نال ایہہ چاٹ، کھٹا چاٹ، اس وچ چھولے، آلو، پیاز، کھیرے، سب کچھ پیا ہوا ہے اس وچ۔ اور ایہہ نال شاہی ٹکڑے بالکل سموسیاں آلی ہونے۔ اس بعد نال ایہہ سموسے، سارا کچھ مال شال انہاں وچ پیا ہوا ہے، پر تیار نہیں جے ہوئے، تلنے شلنے واسطے رہنے۔ کھانا شانا کھائی تے میں آئی چکیا ہاں باہر، گھر تے ہر چیز پکی سی، تے اس طرح نہیں کھان ہوئی، صرف چاول ہی کھادے، باقی کچھ بھی نہیں کھان ہویا۔ تے چاٹ وغیرہ بھی کھانی سی، او نہیں کھان ہوئی، چلو بعد ہی کھاساں، کیونکہ بندہ ہر کسے نے گھر جانا، تھوڑا تھوڑا کھایا کروں ہر کسے نے، تے پھر پیٹ تے بھرن جانا، اس وجہ سے جگہ پہلے ہی رکھی کندی ہے۔ اگر ضرورت پئی گئی کھانے نی تو بندہ کھائی سکنا، کسا منہ بھی رکھنا پئی جانا، کیونکہ پھر دو دو چمچاں بھی مارو تے پیٹ بھرن جانا ہے سارا۔ جی ماڑے دوستو، یہ چھوٹی سی ویڈیو سی، چھوٹا سا ولاگ سی۔ اج میں کیا کیتا، کدھر گیا تے کیا کیا کرنا رہیا تے کدھر گھومنے سے گیا، کدھر بھی نہ گیا، اتھے ہی رہیا۔ ڈڈیال گیا، او بھی گڈی چ ڈیزل بوانے واسطے، تے باقی گھر ہی رہیا۔ کیونکہ قربانی نے دناں وچ گھر ہی رہنا، کہ گوشت شوشت آئی جانا، گھر لوگ تقسیم کرنے کہ پتہ ہے اساں کی، شاپر بنائی تے گھر لوگ دینے کہ گھر نہ ہو تے گوشت پھر لگا جانا۔ اس وجہ دو دیہاڑے جیڑا گھر رہنا پینا گوشت کھانے واسطے یا جمع کرنے واسطے۔ پھر اگے کوئی ہفتہ 10 دیہاڑے جیڑا سوکھے گزری جانے، تے باقی جیڑے ساڑے خان حضرات ہے، او تے گوشت جو سکائی ہونے، او تقریباً کافی دن جیڑا ہے زیادہ اسی کھائی سکنے۔ اور سکائی تے کھانے نال او اسی مرچاں شرچاں زیادہ نہیں پانے، اس وجہ سے انہاں نے جیڑے رنگ ہونے نا، او وائٹ وائٹ ہونے یا گورے گورے ہونے۔ تے یقیناً تساں کی اج چھوٹا سا ولاگ تساں کی پسند آیا ہوسی ہے۔ اگلے دو دناں کی کوشش کرساں کہ عید نے اس طرح ولاگ بنائی جاؤں، تساں دسیا جائے میں کدھر جلیاں تے اج کیہ کیتا ہے۔ تے یقیناً تساں کی اج نی ویڈیو پسند آئی ہوسی ہے، چھوٹی سی۔ تے اس طرح تساں نی خدمت ہی نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے ساں کہ اس دعا نال پھر ملساں تساں نال۔ تے فی امان اللہ۔